हेलो दोस्तों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमें इस चैनल के तहत हमारी प्यारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा इस वीडियो के द्वारा सीखेंगे, इसीलिए इस वीडियो में अंत तक बिना नज़रअंदाज़ करके बने रहिए। चले, बिना वक्त गवाई इस वीडियो को शुरू करते हैं। Hello, kichiam in. कुछ, bangzah hiam. कुछ, khenkhat. कुछ, bang hiam khat. कूदो, tawm o. कूदो, boh o. किसने, kua hiam, kua a. किसने, kuan. किया, bawl a paisa. कुछ, thil khat. किसका, kua, kua. कहा, gen. कहा, chi. करने, hih. करने, sem. करने, gamta. करने, tangtang. कहो, gen in. कुछ भी, bang hiam khat. कुछ भी, thil khat. कौन, क्यों, bang ziakin. क्यों, a ziak bang. कितनी, bangzah. काम, lohneia nasepna. काम, lungsim hiam zanga nasep. काम, thahatna zanga nasep. खोल दो, hong in. खोल दो, khah in. कहना, a gen. कहानियां, tangthu khat sa tamzaw. करनी है, ut. करूंगा, bawl di. की, khat. करना, bawl, sem. के साथ, toh. के साथ, te toh. क्या करते, bang bawl. खेलना, kihihlimna dia mawl. खेलना, kimawl. किस, bang, mi, thil, mun. Extra, dotna a zat thumal. ख्याल रखना, enkai in. कितने, bangzah. करते, hih. करते, sem. करते, bawl. कोई बात, thil haksa, thu haksa. कोई बात, thu buaihuai, thil buaihuai. कृपया, hehpih in. Pau kilawm dan a zat. कोई बात नहीं, buaihuai lou, buai lou. कोशिश करो, tum in. कोशिश करो, hih in, sem in, bawl in. कर रहे, bawl, sem, hih. कैसे हो, bangchi. की बात है, tungah. किसके, kua. खुद, nang mahmah, nang le nang. कोई नहीं, kuamah. कोई नहीं, kuamah hilou. कोई भी, kua hiam. हो सकती, hithei. हो सकती, maithei. कैसे, bangchi danin. कैसे, bangchi in. की थी, bawl ahi. कैसा, bangchi in. कैसा, bangchi danin. कोई, thupatna a zat thumal. कभी मत करना, bawl ngei ken. कैसी, bangchi danin. कैसी, bangchi in. कितना, bangzah. किसी भी तरह, bangteng hileleng. काफी है, hun ahi. काफी है, kiching ahi. काफी है, kidaih ahi. कोई, kua hiam khat. कुछ तो, thil khat. कुछ तो, bang hiam khat.